Traduction de la lecture précédemment faite. Tata Nzambi ye bana bandi, le Seigneur Dieu et ses enfants. Ne Mwanda Kongo i Tata Nzambi mu kadulu kiandi kia zola, kuyonzekanga ye lundanga babo ye biabio biena ku zulu ye va ntoto. Ne Mwanda Kongo, c'est le Seigneur Dieu dans sa manifestation d'amour qui rassemble et protège tous ce qui est au ciel et sur la terre. Ne Mwanda Nsemi i Tata Nzambi mu kadulu kiandi kia ngangu za sema zulu ye ntoto. Ne Mwanda Nsemi, c'est le Seigneur Dieu dans sa manifestation d'intelligence qui a créé le ciel et la terre. Ne Mwanda Mpungu i Tata Nzambi mu kadulu kiandi kia lendo kiyalanga zulu ye ntoto. Ne Mwanda Mpungu, c'est le Seigneur Dieu dans sa manifestation de puissance ou de pouvoir qui gouverne le ciel et la terre. Mpeve ya zola, mpeve ya ngangu, ye mpeve ya ngolo, i mpila tatu za mpeve imosi ya Tata Nzambi ya Mpungu. L'esprit d'amour, l'esprit d'intelligence et l'esprit de la puissance ou du pouvoir, ce sont les trois formes d'esprit qui sont en final un seul du Dieu Tout-Puissant. Kadi Ne Mwanda Kongo, Ne Mwanda Nsemi ye Ne Mwanda Mpungu i imosi kwandi. Cependant, Ne Mwanda Kongo, Ne Mwanda Nsemi et Ne Mwanda Mpungu sont une seule et unique personne ou un seul et unique esprit. Zola, ngangu, lendo. L'amour, l'intelligence et la puissance. Mu ntangu a nsemono ya zulu ye ntoto, Tata Nzambi ya Mpungu wakala ye nsatu ya bisadi bifwete baka, bakanga ngindu zandi ye kitula zo mavanga mu luyalungunu lwa zulu ye ntoto. Au moment de la création du ciel et de la terre, Tata Nzambi ya Mpungu a eu le désir ou l'envie de serviteurs qui devaient prendre ses pensées et les transformer en actes ou en actions à travers tout l'univers, que ce soit au ciel ou sur la terre. Bisadi biandi bifwete kituka meso ye mpe matu ma Tata Nzambi ya Mpungu, matalanga ye kenganga zulu ye ntoto mu nkumbu andi. Ses serviteurs devaient être ses yeux et ses oreilles, ou ses serviteurs devaient être les yeux et les oreilles du Dieu Tout-Puissant, Nzambi ya Mpungu, qui regardent et protègent le ciel et la terre en son nom. Je m'étais arrêtée où ? I dina, Tata Nzambi i mpeve wavaikisa mu yandi kibeni mpeve zazingi za kituka meso ye mpe matu matalanga ye kenganga nza mu nkumbu andi. C'est pour cela que Tata Nzambi, c'est l'esprit qui a fait sortir en lui-même plusieurs autres esprits qui sont devenus ses yeux et ses oreilles, qui regardent et qui protègent le monde en son nom. I dina, Tata Nzambi mpeve wavaikisa mu yandi kibeni mpeve zazingi za kituka bisadi biandi, mpeve zazi za kabwa mu makabu za mpila mu mpila. C'est pour cela, Tata Nzambi, c'est l'esprit qui a fait sortir en lui-même plusieurs esprits qui sont devenus ses serviteurs. Ces esprits se sont divisés en plusieurs makabu. Makabu, je peux dire en plusieurs dons, en plusieurs dons, en plusieurs manifestations de plusieurs sortes. On va les citer. Kwa kabu edi dia mpeve zazi, Tata Nzambi wavana nsabi za mansweki mia tiya, i dina mpeve zazi za kituka mpeve za tiya, simbi bia tiya, mbazi za tiya. Pour le don à certains esprits, Tata Nzambi a donné les clés, clés za mansweki, les clés des secrets du feu. C'est pour cela que ces esprits se sont manifestés en esprit de feu, en simbi de feu, en ange de feu. Kwa kabu edio dia mpeve zazi, Tata Nzambi wavana nsabi za mansweki ma mupepe, i dina mpeve zazi za kituka mpeve za mupepe, simbi bia mupepe, mbazi za mupepe. À d'autres esprits, Tata Nzambi a donné les clés des secrets du vent. C'est pour cela que ces esprits sont devenus des esprits du vent, les simbi du vent et les anges du vent. Kwa kabu edina dia mpeve zazi, Tata Nzambi wavana nsabi za mansweki ma maza, i dina mpeve zazi za kituka mpeve za maza, simbi bia maza, mbazi za maza. À d'autres esprits, Tata Nzambi a donné les clés de secret de l'eau. C'est pour cela qu'ils sont devenus des esprits de l'eau, les simbi de l'eau, les anges de l'eau. Kwa mpeve za nkaka, Tata Nzambi wavana nsabi za mansweki mia ntoto, i dina mpeve zazi za kituka mpeve za ntoto, simbi bia ntoto, mbazi za ntoto. À d'autres esprits, Tata Nzambi a donné les clés du secret de la terre. C'est pour cela que ces esprits sont devenus les esprits de la terre, les simbi de la terre et les anges de la terre. I bonso bobo twenina ye simbi kia nge ntangu, simbi kia mvita, simbi bia miti, simbi bia ngonda, simbi bia lunungu, simbi bia bibulu, simbi bia kinsemi, simbi bia kimbuki, simbi bia mikunga, ye makabu mamingi makaka ma bisimbi mu luyalungunu lwa zulu ye ntoto. C'est à cet effet que nous avons plusieurs sortes d'esprits. Nous avons par exemple l'esprit de nge ntangu, l'esprit du soleil, l'esprit de simbi bia mvita, les esprits guerriers, simbi bia miti, les esprits des arbres, de la forêt, simbi bia ngonda, les esprits de la lune, simbi bia lunungu, les esprits de la victoire, simbi bia bibulu, les esprits des animaux, simbi bia kinsemi, les esprits de la création, simbi bia kimbuki, les esprits de la guérison, simbi bia mikunga, les esprits des chants, ye, et plus, ye makabu mamingi mia nkaka, et plusieurs autres divers dons et d'esprits à travers tout l'univers, que ce soit au ciel ou sur la terre. Simbi biabi bia ntemo, bia kituka meso ye mpe matu ma Tata Nzambi ya Mpungu, ma talanga ye kenganga zulu ye ntoto mu nkumbu andi. Ces esprits, tous ces esprits que nous venons de citer, sont les yeux et les oreilles de Tata Nzambi ya Mpungu qui regardent et veillent sur le ciel, la terre et tout l'univers au nom de Tata Nzambi ya Mpungu. Matondo.